Moemoeā na tītahi mo'i hou, i patua e Patricia Lamo, u 'omitia e te Pū CRDP. Tekina me Kearani, e māhana 'aua, mea 'a, a'e e tahi hakatu o 'aua. O ini to 'aua tea. I te poeto o te aotea, i 'oto matou te pa'oto o Here, i mua o te karahi. Nui te tau ha'ina e avai nei no he tapu kofe'uo. E ava, ha'ina tani te 'eo, me ia tahipito tau te'ao ha'akatakata no te ha'amu'u i te te'ate'aotina. Tihe i te ava i tupu ai tītahi hana i ha'amamae to'u koekoe. Tekina, ua fa'i 'oe i to 'oe pāpā? E ui ki'iete atu a'a o Here. Mo'i 'oe ki'iete, o ta'u i ha'ahua atu me te tikoe. A hakaea e Tekina, a'e au e ma'ima'i e tupu te kofi'i me to 'oe motua. A hakaatu to mua noa, ua 'ite au to 'oe hakatu, te 'ono, te 'ono, ua pao te hana. A'e 'oe i tu'a'ave e Tekina, te ha'ahua atu o Rava me te ki'iete. Me ia'u, a'e au ma'ima'i e tupu te kofi'i me ia, e, umo'i e tuha'a, ena me te pu e kave i ata'e, e 'itetia 'oe. E te tau mo'i, umo'i 'otou ki'iete, na'u teia. A tu'u mai 'otou to 'otou ha'ati'a. Mea hei oti e te'ate'ao tatou pehea e ha'apo'otu e tatou. E aha to 'otou ma'akau? Ua vivini meita'i 'atou i to'u hakatu. Ua 'ite 'atou to'u ma'akau. A'e ko'ana ia'u e hakana atu. Mea 'a, umo'i paotu to'u ma'akau. Te tau taetae ua ma'ima'i au na'u to'u tahi. Pao te tau meita'i to'u keke. Oko to'u ma'akau no teia. No to'u motua, umo'i noa atu ia ia 'ite i tenei hana. E mokai ta'u hana. Ia i'o Rava me Here na po'otu ahi no'u. O ia 'a ta'u ha'apeipei nei, ia mokai ta'u hana. Atahi nei au a ha'uke ati'i nei, ma 'oto tenei tau hana ha'atiko, anoa a'e au i 'ono i tenei hana. Haka'ite ia pāpā, a'e au i 'ite pehea. Ua mamae au. To tahi atu, e he'e nei te tau mo'i i tenei ha'ahia. A'e hakana haka'ua i to 'atou ma'akau. E 'ite nei au te tau hakatu 'ovi, ha'ape o tahipito. Paotu na taha ta'u e he'e nei, e 'ono nei au o to'i atu e hine, ako'e'a te tau kata i u'umitia. I tītahi 'a, ua ha'apao au e haka'ite i to'u kui. E ko'ana ta ia e toko mai ia'u, e vevete i tenei kofi'i, e ha'ako'e i tenei mamae o'u. E vehine pi te meita'i me te toitoi. Ua vivini au te hana e tupu ia fa'i au tenei te'ao ia māmā. Topa pu o māmā i nohonohona. I to ia taha, e puhi a'a te ke'a paihe i te auta ma he tani oko. Me he mea e 'ite a'a au te vaimata e tahe a'a. E naenae a'a o māmā. E apu'u ta'u e 'ite a'a i 'oto to ia mata. Ka'oha mai nei no tenei hana i hanatia e au ma he koekoe 'i'i. E, ua ko'ana mai te 'i'i ia'u. Me he mea ua hana pe au ia Tekina. A'e he 'eo o māmā, ua ha'avai ta ia ke'a paihe, ua to'o i to ia pere'o'o. I to'u ma'akau, ua 'ite māmā pehea e vevete i tenei kofi'i. Ua ha'akakai mai nei na māhana. Mea 'a, a'e to 'aua ma'akau i tu. E aha te mea e ha'ake nei ia 'aua? A haka'ite mai te hakatu o Tekina, ati'i me to Kearani. A'e e hopo te ma'akau o Tekina. E apu'u meita'i ia ia ia. A'e ha'amata'u ia te'ao. A'e ha'amata'u ia he'e i 'oto te vaetina mo'i po'otu. E mo'i haka'ina ko'e. E haka'ite i to ia hakatu, to ia ma'akau. O Kearani, a'e ia e haka'ite pu i to ia ma'akau. Ua pi to ia koekoe i te ha'atekatina ia ia. E te'ao hakana ta ia. A'e ia e haka'ite i to ia ma'akau pakeka i to ia tuehine. E mo'i haka'ina pu o Kearani, a'e haka'ite pu i to ia ma'akau. Tekina me Kearani, hakatu ke to tītahi, hakatu ke to tītahi. E aha te hakatu ia avei 'aua? E ti'ohi matio kapu atu tītahi ia tītahi. Mea 'a, ua i'o 'aua e tahi. Noatu te hakatu ke o tītahi me te hakatu ke o tītahi, oko te humutina i vavena o 'aua. Ati'i 'a ihoa te māhana. Mea ha'ataetae tītahi tītahi, ha'aava atu tītahi tītahi. Mea 'a, i 'oto o 'aua, e avai nei tītahi ma 'una a'e o tītahi. Me ia, mea 'i'i a'e Tekina ia Kearani. Ua topa pu o māmā i nohonohona. I to ia taha, e puhi a'a te ke'a paihe i te auta ma he tani oko. Me he mea e 'ite a'a au te vaimata e tahe a'a. E naenae a'a o māmā. E apu'u ta'u e 'ite a'a i 'oto to ia mata. Na e haka'ite mai e, e te'ao tono tenei, ati'i e mea ina katakata. Na tenei tau ma'akau e haka'ite mai te tono o te te'ao: ua topa pu māmā, naenae, apu'u. Na tenei tau te'ao e haka'ite mai te mamae o te kui. Tītahi, e mea ina katakata to 'aua tutukitina. Me he mea e haka'ite mai a'a te ke'a paihe i to ia ha'aha'a, ma 'oto tenei ma'akau: te auta e puhitia a'a ma he tani oko. E te'ao ha'apupu 'a tenei. Ma 'oto o tenei ha'ina, ua ko'ana mai e hana ha'akatakatatina. E mea maha'o te hakatu o na māhana. Ia 'ite mai 'oe, e avai nei te te'ao o te māhana i 'oto o te Pipiria. Ua 'ite oti 'oe te te'ao o Iatopa me Etau. I 'oto o te tau ha'akakai a te Hereni me te Ratino, o māhaka tutuehono, o Remus me Romulus, o Clytemnestre me Hélène no te ka'avai o Sparte. A kaituto te poho'etina o tenei tau māhana, ena 'oe a 'ite i te tau peni ako'e'a te tau ha'atikitina.